Zawsu ta, hao hao na zawsu ta. Thei za miah pi thai lia ta na ri li au sta thei sta. Zawsu chapai si sa tai ko ba. Zawsu pho thi khai ta zawsu chapai tai ko ba. A pho si thi khai ta zawsu chapai tai ko ba. Thei za tu ka marai ka nom pi ra marai. A fa nai ne le ta hi kei palôh au na ba, kei a hmôna da ba. Za chane a reih tha, za chane a reih tha. Cha za chane a reih ba le cha kham a cha te cha mo la. He ama hmo ton ta ne, he a au ton ta ne, a lu a thli ta kha. Kha ti nei ra rai ta mau ko ba. He ama hmo ton ta, a lu a thli va a cha ba ta. Chau fo ta miah bo to thon ti to ta. Am pa li khu to kha ta. A hau ma a to thon ti te kha. Mai khe, nama mai khe ra cha. Hi la phu no. Za chane fo ra si le ta mo no no ta vo re ta. A palôh pa fe tu vata bie za reih chi za lu bi au ti. A palôh pa fe tu vata. Cha kha ve a palôh pa fe tu vata bie chhie za a reih, a reih se ta kha. Pachâ ho. Khâpa vata ma bie chhie hi, a palôh pa fe tu vata bie chhie hi tai na ta a reih ta kha. Pachâ khe ho. Kei pachâna, kei hmôna da chu. Pachâ khe de, a pachâ khe ti le ta. Kheihta ma a khan sa re te cha mo la. Atanoh le ta MTC, MDF no ta, miah patu ei cha ta. Miah patu ei cha ta thuri ta za thlai ei cha ta long chia pahrasa ei chi. Za chiza dai pie ei chi. AA ku lâ thlai ei chi. Khatlu cha ta ma the cha ru chau. Chhe pua pha pha na tai ta za to ei cha ta. Chhe zau du cha a ri tung po le ta khan sa vi ta ma nam pan hai nam pa cha ra ta. A phu po a cha va a khan sa ra. Cha a khan sa to ka ta a palôh pa fe ta bie a reih a reih zau ka a cha thi. Cha kei mai to te ne. Phe au to te ne a lo hi a thu chau e ta ka a reih a reih khe na. A bo pa la khe ba. Cha chau le cha ta ma ta. Keima lâ sponsor cha no cha. Keima lâ a de cha. Sia zi sia. Ma cha ru chu. Cha vata cha ta hi lâ mai no ta miah tu va miah cha khu bu yan ta miah tu miah dai na ei von ta. AA ku lâ miah sa nai ta. Miah patu pa khi no. Ama rai ko no ama patu nei am ba wa kha. A ri tung po le ta a la thi le ta mau vi ta ka pan hai sa cha. Keima chu mau ru na. A di ku cha. Khei ho ta bie ama reih thai lei vata a cha thi sa ta ka. Hmu ka. Ta tlei li za hlu pi au thi. Cha va cha ta, hi ho va bie ama reih ton ta pa phe sa tu re. Kei cham hmôna. Keima am za tun va hi ma ma za pha va ma. Keima am za tun va hi ma za a za pha lei vata, hi tlu na ta a palôh pa phe sa ma ma hi. Ama va hi ta ma ma. Miah patu si ma ma hi. Ama va hi ta ma ma. Mara râh a bu ma ma hi ta ka. Pa he sa ta ka. Ama unaw lâ no, sponsor pie no. Ki cha ei cha khi va o. Ei cha khi va o. Na lau khe lau, na cha ku khe cha ku. A le lu le ta au kha. Pa cha pa chua ne ta va cha. Ka zai bi ta miah pa chu ba. Ki cha CDF lâ za au na, MDF lâ za na. Ki cha le le chu le na we. Kha lâ ma. O, ve ra phe ton ta, ve ra nge ti ro, che de ra ri nge ti ro, cha li le o ba chi. Na tu na se na pha ka ma o li khe. Ra thai lâ o no. Cha ho pa thi palôh an hi va chong fo cha. Kha ze i nga pa na ta zau ta ma ta. A le lu le ta na o hre ta na an hai. Kei pachâ wa. Cha va cha ta, ama unaw pho ta bie reih ta. Khi pe re le da bo pathla re ta ve. A ta zau kha. Chai khe na me cha vo pachâ ia ta pi tu va, cho sponsor a pie na da cha, re ke the za pie na da cha, a pha lei da cha. Wow, nama ta thi a dai. La khata ei kham hei pachâ ta cha. Châ, pachâ dei ma CDF Mara forest team liata. Chata bie a reih e. Nama ta thi a dai. Châ khe chata amâ to ta, the wrong bo pazo ei ta. Bina e, kua ta le zao ta, bo pathla ta, en ta, loro ta, khi chô le ta, ei thô pathla ta, ei nei bo apa, ei khâpa bia. Chata cha khi chô le pathla ba cha. Na, khi chô le pathla ba cha. O, amei to ta, am bo tu than ti sha ba ta ma ta, tu sha bu la, a ta ba cha ma ma ta, ma pan hei sha, stem pa cha sha ho. A cha nai na, amei la tha ti sai te amei ni thi ke cha, hi la ta dim hei ka pan hei ma pi ya ta ka cha. A cha a dei nam ta sama. Kha ka cha na mei ri. Cha se pa cha te va. Ama rai ka po ta, bo za ba pathla hro la, mi fo ko cha le ba pathla hro la, nge khe pi khi hro la ba pathla hro mo bo. A te ba bi kha. Cha fo chai khe cha pa cha ta, cha ho cha ma, cha ho thla za pin da cha dai ma. Cho sa po cho sa fo po cha nai ze li pa nai la ma. Pi tu na thi khe, a thi su khe ma ma cha, pathla thi ta pa fo lai i dai ma. Na ma ta thi ne, a dai ne, nam to ne, a zai ne. A di cha bi na, am na ma thi to ta khte nam pa cha kho ta sa ma lo. O, amei te bo po zo i ta. O, na nei, Baptist ho kua ta le ta, bo pathla ta, e ro ta. Ta tong ta bo, the rom fa ka a bo zo ve ta. I thô pathla ta, i nei e ta, i ka tu e vi, khi chô le pathla ta. Cha ho ba, ama thi ba ta ma ma, cha cha a tu thla i ve, a ta ba a cha ma ma, o, ta kha, i ma pa cha ra, a ngai. Cha, cha, cha. A dai tin hi le ba ta, a fa kha na le bo ri khe ba cha. Cha ba ta ki mei hi a ma tu he, a ma tu sa na ve hi, i ma pa cha thun tu ra cha. A cha nai na, hei chi a ma tu ton ta, ki mei cha le ta, ba chi ma bo ton to. O, a ba chi sa la, ki po hi cha la, ba da chi si a. Hi la fi ne va chi na tau ne, te ke ma me a pa cha ra champion. A za tu ne va le te kha ho ma, pei chi tun te, o, ka ze te da na tai ma cha mi te, i ma pan hei na ho e, a tau ka cha. Cha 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 ki cha, i pa cha va cha. A cha ne le mai ko le ta, ka ze te da mia tai na cha se i te, i ma pan hei ra cha. A va chi hi te le fa ka pa cha ra cha le. Ta kha. Ki mei mia za tu ven na da, ki mei ta ma tu to hi ta ma, mia tu sa ma mo, o, ta kha, i pan hei ra kha na ri khe chai va cha. Cha va cha ta. A ta nei, ki mei ta ki mei, ma ra ta ma ra, mei, am cha le ta kho zo kha. A bo tlu dai ti a o. U to no to chau le ma chau bu. U to no to, chai zo to la ma dau su bu. Cha cha pi lo cha ma, cha bu. Ama dau bu, ma thi su bu. Ri khei cha. Kham va te. Am policy an nei, am pa cha na nei, ama so ma tu ma phao. Am thi. PDF no le, a hlupi nam thi, a po rai ke cha, ta mi CDM to khei ve, a pho ta CDM a to. Ama to, ma ke, ma thi su. A khi cha ve, u to no to cha ve. A pu cha ve, a tu pu cha ve. Cha cha cha. Policy a lo le le ta, cha. A khi cha ve. A u te no to a sai ve. Policy a lo le le ta, a cha ka thang va cha. Te kha, ki cha hmang na da cha. A fa nai na le ta. Pastor bu kha, Laiu va Fachhai, am tam kha. He va mai ti ri chi le ne. Laiu Fachhai, za kha nai te le ka zui sa bo phu ko na. Hi Mara ta. Mara a dau ne va va le ta. CNA a khei vi ta. A pau khena o pata. Mia khei khi ve. A ta tu na. Okay. Kha a ri khei va cha. CNA, CNF, CC na ta. Mara pau kho o pa mia khei khi e ve. Comment pai va. A life a vo mai kha kha. Kila liana. A CDF i o cha vei. A CIO cha vei, ki hmunda. Question a cha he kei ki cha. Question ngala. A dai va bi kha ri hi la. Question he hi. A dai, a dai. A ta nei vo. Kila vo ta bele vo cha pachu the vei na. Nâmo za vo ta bele vo na pachu the vei chi. A bi ri ngi thi sa. Nam cha cha pa ri. Nam bi ngi thi sa. A dai vei am te na le cha dai vei. Ki khata ma nau so na ki cha. Zau khata ma nau so na. Chau khata. Hi le ta. Laiu Fachhai pastor. Lucifer pastor no. Bi dei va ma nam ma di ki mi pastor. Bi dei le ta. Hi ho nam te ke cha nam o na nei nam pa ro kha yo. Hi na kha zai che. Pha tho thu va. Vo tho thu va no. Pastor. Vo tho na ma thu va ta vo le cha sa ta nge va ta sa chu e. Vo tho ta kei no cha. Sa ta to la. Sa ta lo nge i vo vo chu la. Che va ta vo ta vo tho ta pha tho thu va pastor no. Pastor no ta di ta hi po la ta khei va cha e. Kha va va ta CNA a mia dau apa a dau. Khei vei, a vo ta na va kham va ta ma ta, a pan hei va ta ma ta ma, a pan hei li va ta. Chau khata, adyuh araona ra ta CNA Mara râh ta miah pu va ma. Ama khei tu vâta ma ma. Nâmo ta, nâmo na ma rao na ra vâ chata, ama cha pu va na, ama pu vo, cha ama pu khai to ta, aparu ta ta CNA. CNA a zu khu ma, paru ta ta, a zu khu vei. Pu ta, Mara râh tawhta a pu ta ta, a ta nei liata Nei thla chau tung po cha za, Mara râh kô nge cha za. CNA cha nei thla ma chau. Chin Army cha a papua ma nei ze a chi. Kha le ma adyuh arao ma ahy hmâ khei va. Âmo, ama na li na vo li a hre no zo. Ama chakâ ti ki cha vo li na ta na ta na ma na vo li. Cha cha za. Ahy hmâ dau ra khim pi ta ta CNA che statement papua va. Ahy hmâ ka hau cha ma ko khata ri va. Cha pahno che na vo chai tu. E le nâmo, nâmo na ma dau na statement ti ta nama papua. Evidence a ma. A pu te cha a pu te ta Mara râh khao vei. Cha ama pu te a na ta. Khle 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 nei liata voice ta, a voice ta Mara râh na Lailenpi ki che na ma vaw ngia si cha. CNA nei ma vaw ngia nga tha li ta. Za miah dyuh khi chi za. MTC MDF na miah dyuh khi ka za mei shi vo. Chavâta na pastor pi zy ta, adyuh araona khei vei e, a mei na khei vei e. Mara thau khe ta pahno thai vei. A pahno thai li vle na awh hra pastor ka lai te. Vu to, vu tho ta, pha tho thu va, sa ta ta thu va. Pha zai ta thu ke ti ho au the ve. Mara thai khe ta pahno thai vei. Pahno vei chu, CNA a pu ve he. Adyuh arao khe na va va ta na a pu e te ve he, Mara thai khe ta pahno thai vei. Na kha la tam na lu pahno na. Chavâta he bie pastor tai nama reih cha na. Ama am hau ke na vaw chau he. Ama ai o ta ki a vaw di ti se ta va cha po fo va na ma o ke za. A vaw ngia, na vaw reih, vaw reih chi tah he. Chavâta Mara thai khe ta pahno thai vei nama tah, pastor. Nâmo zy chu nama pahno thai lei vâta nei khi ho nama au. Mara râh liata miah pa dau miah parao thi va ki pa khe ta aw khao vei, aw ma, aw khao vei. Aw pahno khao vei na. Eima sie ta vaw tlô ti se ta ta, a tlô thai lei ta khao vei ki em hong ta. Chavâta he bie tu reih leih ra va, pastor no. He bie reih leih ra va. CNA hi ta na, CNA, CNF na hi ta na. Mara nata Mara adyuh araona a khei di pa a chai te va ma mai ta. Comment lia cha pai ta khong ra za ra ve. Za cha nei te ma zui sa pha vo. Chavâ chata, a mei pachâna lo ta, a lei te ta ta. Chai khe comment liata pastor a lei ngâsâ. A lei ngâsâ, a lei ngâsâ nama vaw tah hua chu. A lei ngâsâ tah comment ama vaw pi khu chu. An ha khu ka dau khu ko pu a chu. Nama ra thi de va cha ta va. He hawhpa ra thi re kha ta pachâ khi va a khi si vâta nama pachâ le kha cha. Kha va hawhta ma, nama o na ne liata, tha ti phe va ri ya ta, bi shai, study je nama va tu fu lu o. He râhri vâta, a mei li chi te na a pahnona ki cha, khazia ta na nge thai ha. Phei a lei li va cha, pastor sai vei, nôpaw sai vei, uhta nawhta sai vei, a lei li cha, chakhao thei lo ma ro va, pazao thei lo ma ro va. Ei de, ei de liata, ei de ka la no hawhta, ve chu ta, a i sa ta, a i pi ka ma thu ta, baun ham te yom to ma mai ta, a i ko ki ke cha, a pau thai li ma ta cha thai re vei. Pastor sa sa a lei ne te ta, a lei khai khi te ra, na ki sa uhta nawhta lem ha ta. A lei ka pi ki o, a lei li ka pa pazao thei so ki cha. Cha fo ama he mei ta, chi châ vei. Ko ho va bi râhri vâta, unawhpa khazia ma pathlua sa ta, unawhpa khazia ma pathisa, pa nong si. Kha ka pachâ ho. Chavâ chata, he liata Laiu Fachhai pastor. Na comment lia am hau vâta Mara kyh na pachâ hmeiseih ma. Vu tho cha ma na thu thu ma pahno na. MDF na ma cha pa mu the re pahno na. Kha ka ka. Vaw reih khe va cha.